Hello. O, suni ago sale te. Te honna honna toriyo te ekkana judi nangani age hoi dili, mui ekkana sinong mara. Orju age, bhante. Subhaschi age, Monu Joy, Puloranjan, Momo Kumar, Kisor Kumar, Mithun Kumar, aro Priyo Ranjan. Oi agede bhante iyot mane dat sebok oye de bhante. Acha. School-ot oye de, oi. Tayo agede. Oi, oi. Tole aaj total nojon nai aaj total de. Nojon agede bhante. Acha, nojon agede. Acha, thik age. Ei gotobar to toma idu sidu Sosiranjan adamot Karbi Anglong Assam idu Karbi une toma jagani hari lobatte siyon. Te thik age. Hi anjori ne hi hoi tara hari lo no lak. Siyan ekkare oje more kar suni dibe ne aro? Agon te tui yen, tui juni ami tore janiye, tore jani juni, tui juni hagojchan juni ligi no didi, siyen juni ami no yong, ami no hari lo lakkun ne agon te. Ekmatro to tara te siyen hari lo no paron ne agon te, sara lagana bondo oye de agon te siyen. Thik age. Te ikke thik age, Karbi une toma huredi, jen tumi model village noni hode. Oi, oi, ei bhante, oi. Model village. Model village-ottun tara toma idu se poredi sara lagei don, mane Changma uno jagani, aro bile tara ene gaj lagadonni, sara lagadonni, sini bondo oye. Noi jon oni na ecchon aro? Noi jon agon de. Oi, oi. Te ikke toma hoito Sosiranjan adamme une mone hotonne, o, a ikke Karbi une ama jagani sara no lagadondi. Ini ama jaga oye. Ami iyot gome dale jonomot thi paribong, amare dabi di no paribong, ar siyan none mone hotonne mone hoi. Na, bhante, jen tara mone horon na, tarattun je suni agon, bhante, je sidu guri agon. Te ekkana, ekka to guri honna age, sibe ekka di jana sale honna. Subhaschi, Subhaschi. Agon. Thik, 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 di jana. Tumi bhante bolo na. Acha, Mongol, Subhas babu, mo proshno an bujochcho noni? Ha, bujhon na bhante. Te ka hoise na hi mone horo? Ar mone horo na, je ta mone mone je ta iya age dia. Ekka, je ekka mane, iyot ole ekka kini age dia. Tara loi ar, tara loi ar. Iya, Karbi ne je mone ekka iya age, je mane tara, je hagoj ani dine tara ekka, mane ekka rag oyon to, mane tara nidi siyon, ekkan tara ekka rag oyon ya, dine mane. Thik age. Te rag onei bile toma Changma unore harore muorebong, ghor jalei dibong, dabi dibong, no honde noni o. Ado, eno to ucchit no, ole ye jemma no, ole ye, ta bode hon. Oyo, oyo. Ta siyan noi toma adamme une dorane na obile tara mone mone siyan je tele tomare aro jagani hari lobak ki, tomare dabi dibak hono toma adamme une dorane na. At dorana re bhante, mane iya, iya olo ora, ta tui agoj ikko, amattun dangor aro ekkan jinis, ami mane tara photo sai guri diye aram. Ei ke, thik age, sadhubad, Subhas babu, hi hoi more boro sagoro, te molloi do ekkena maje maje tumi do hiyo jone somoyo niyele no paro. Hi anjuri siyot gome dale baji theba, hoito hodokkani ghotona oi, tumi hoi no paro, te tomare bujei dibatte ole do, mui do tomare ekkena iyon poriyo network-e no pang, tumiyo ekkena thalai tulai no goro. Sen ba, oi, bhante, amar ekka iya, bhante, ekka mui bhul oi giye, bhante. Ta ami ekka bhul oi giye, bhante. Oi, oi, te, ekka juwa di, no, bhante. Oi, oi, te, arekkan olode mui do hono sidu nei toma, Karbi Anglong, Assam-o idu nei, te mui thang Buddho oye. Thik age, mui 2018-ot ekka daichcho, 19-ot ekka daichcho. Te ikke tomare judi, toma jagani judi aro Karbi une hari lole gi, a mui ei durot durot oye baji parim me tomare. Iye, bhante, ar tui jodi amare iye gorot, sohojogita gorot, tale to sohojogita aro gojjo, aro jodi gojje, mane se jonno obo mone gorong. Sero je hote mui do sidu nei do, toma idu ette yo, tomare bol dede. Karbi une jodi tomar jagani hari londe oi, tomare jodi dabi donde oi, mui do ette yo tomar hoi din lagibo, no lagibo, toma idu lumuti. Action ba da na lagibo. Se bidire mui ete ete, mui ete ete toma jagani judi bekkani hari londe oi. Iye de bhante, ar mane sin do, tui age hobor, tui do bekkani hobor pach, tui no hobor pach, bo tui a, an do tui hobor no pete, ga tu, mane to hobor tai, ari dokon, mane tui ete ete bhante. Accha, thik age. Ta iyeni hi hoi, Subhas babu, monot age do, tumi, toma adam beuni hom biye, doraitto goccho, sidu madi house otte. Monot age do, one noi? Monot age do, bhante. DC office o idu, tar poredi Karbi Anglong Autonomous Council, sidu Diphu idu, doraitto goccho. Te doraitto gurinei guri, doraitto gurinei guri madi patta no peinei no pei. Se poredi se case-an High Court-ot, Guwahati High Court-ot idu, ikkine siyen salu age. Siyen tumi bujoch, tumi buji paro do siyen? Oi, oi. Te aro ekkan olode hi, sidu olode hi hoi je manjor forest-o jagani, jini forest department-o jagani. Te siyeni pebatte hi hoi, siyeni gome dale thei paribatte, ba siyeni gome dale jagani loi het keti guri thebatte olode Bharat sorkare je 2006 salot je ekko Bon Odhikar Ain hoi, sibe judi Changma hodai judi honge ba Ohomiya yo mone hoi sekke gurinei hon, Bon Odhikar Ain. Te sibere Ingrejidi Forest Right Law hon asole. Te se law bo under-e ui adamo level-ot, mane adamo idu oi, ekko forest right ekko committee bana pore, ba forest right committee ekko oi. Te toma adamot do se forest right committee obatte hi hoi, agedi doraitto gora jiyesi, siyen buji paribe Subhas babu siyen? Ason do agedi gora jiyegoi, se siyen na gora no. Ar sot iye oye, dogan do diye oye. Oh, diye oye, sale tara adami to somare agonde siyune hoi paro no. Oi, oi. Te ikke siyen do doraitto diye oye ni, sidu toma Diphu idu je DC office age, sidu pada oye, tattun mane Changma hodai maga oye de ai, te hintu ekhono bane no dese, siyen tui bujoi ne no bujoi, ba to somare agonde tara bujon ne no bujon. Mane bane no de, mane to thoi de agede. Ekhono bane no de ai, DC bo ekhono bane no de, sibe DC bo bane dibo ai. Te ekhono bane no de. Te sibe bane dena ebong toma committee be tumi, mui hobor pang hala toma iyot mone hoi Halachander-e mone hoi president ijebe bana jiye. Te secretary mone hoi Ajay-e na hare bana jiye. Sai jodi siyen do tumi hoda bata hoileyo baneyo do siyen monot age ne nei tottun? Monot age, o. Oi, oi. Te ikke DC bo do sibe bane no de. Te DC bo bane dibatte olode siyen ekka lega legi gora puribo aro, siyen tumi bicche jeba ne no jeba, bujiba ne no bujiba. Te hitte bane no de, siyen bile taidu jeba sedokke noi. Mui legi di, mui legi dinei di, siyeni pada puri, pade pebagoi. Te siyeni ikke tumi buji pariba no pariba, bicche jeba ne no jeba ai. Ai bicche no jeba. Tar mane haman donga tui di kon, ai bicche no jeba, mane tui ole ta mane tui gorai uri ban. Oh. Te se poredi olode hi hoi, ikke toma je adamot je forest right committee jibe holung, jibe nahi, orthat Changma hodadi judi hole sibere Bon Odhikar Committee hole sibe bul no obo ai Changma hodai. Te se Bon Odhikar ain no jibe hon, Bon Odhikar je law bo sorkare baniye, Bharat sorkare. Siyot hi hoi, se ei sobdo gunoi agon, mui sobdo gunoi to tumi sob somoi sidu no suno ebo, je Forest Right Committee hotte siyot lega age. Te se Forest Right Committee be olode jiune jaro than, ba jara hure than, ba forest o jaga than, tara henjori nei, ei mane dabano iye, lorano iye bade thei pariba, ei se committee be sanatte siyan dorkar oi. Te ikke tumi do doraitto goccho, thik age, DC bo, ei Karbi Anglong DC bo ekhono toma ibe bane no de Forest Right Committee bo. Te Forest Right Committee bo jokke bane no de mone hoccho toma hure aro se model village hode bo one noi, so bhai. Model village hode. Sidu Darsing, tar poredi Bhim Chandra sino hoccho noni? Bhim Chandra, sino bhai. Oi, oi, Bhim Chandra, Darsing ore sino hoccho noni, tara gaon ore. Sino hoccho. Oi, oi. Te tara do hi hoi, Forest Right Committee sorkarottun no, mane magi mugai no lon gurinei, ba sorkarottun magi mugai bani no lon guri, tara no pan gurinei, sedokke obo ne no? Tara do nicho sorkarottun Forest Right Committee magi mugai bani bunai loi peliyon ne, nonei DC bo tarare bani dede, sedokken henja lage ne? Iya, Indi onora Karbi onora. Oi, oi, se model village-o se Bhimsen dai hoda hongotte ai. Bujjo diye bara tara jaban di. Tarare do hamakkai dibo siyen bicches agede noni? Bujjo diye bara se tara jaga do. Oi, oi, siyen mane tor bicches odi ai, oni no? Oi, oi. Te ikkine se, siyen judi tor bicches ole, tumi judi bicches goro de oi, ikke toma buyeni, ei je tumi Sosiranjan adam je thago, te se buyenitte hi hoi, se forest right committee-be dangor ham age. Dangor ham mane hi, bile dangor ham hi anye. Se committee-be te ekkan report bane hoi asole. Ainot onekta sik guri age ai, te tattun ekka report bana pore. Te se report-tani ke Bhimsen dai jodi banei di pande oi, ba Darsing dai jodi banei di pande oi, te he anye banei diba mone oi, tomare jadi madi madi patta diyo hobak, nahi tomare madi patta diye no gurine hobak, he anye mone oi siyen, Jubai? Ami to ga, tara habatta boichon, tara da diye no guri habatta boichon tara. O, accha, accha, thik age, mui to honu arong to, senotte janibar sangor ai. Te tor siyan andaj oye. Te jao, to hure aro honna age, tare ekkan dibe ne nahi? Oye, oye, ta gor sore age. Oye, oye, dek gor sore dise na. Martin, namaskar. Oye, oye, ashirbad. Te gor so, ei, jiyan nahi mui subaiccholo hoda hoyong, sini pora tora dore suno jiye do. Oye, oye, suni ang, Martin. Oye, oye. Te mane bile ekka hodani sigon sagon oye, no sunoi gome dai, sikke no hoide noni? Na, na, suni ang, ekkani suni ang. Oi, oi. Te sidu dai, tara Bhimsen dai, ei hi hoi, Darsing dai jodi tara ligi di pande oi, toma jagani belai tumi jeni te dorai to goccho, madi patta pebatte. Je tara jodi ligi di pan, ba report guri pan, je Changma unore, Sojini Madam agonde, siunore, hi hoi jadi madi patta diyo gurinei nahi jadi madi patta di no guri henjuri ligi dibak mone gore tui ene? Ar tara mui je iye, first-e je anjang iye gotton, se je panno do, je pande iye siddhu mana tara iye no guri gotton. Oh. Mana gurutto no dibakke ai. Oh, ta hi ui hotta bo hi first-e tara hi anjang hi gotton ne more ekka jodi bangi hocche. Ui je, je madi eni je, adamo madi eni, ama goro ugure madi eni je tara domon gotton ni ekkan hoda hoda tara. E je unu tara e je, e bobo ijjot mane tara siddhun mane iye no guribakke ai. Mane orthat tomare madi patta diyo guri ligi no dibakke ai. Oi, oi. Mane hoi no dibakke ai. Tara, tara iye juni mane iye oi ai. Oi, oi. Te ekkan, gor sutor ekkan andaj ai mone hori. Ei, agedi do duri, hoito 10 bojor agedi tumi Joni Timimore no sinida. Ikke do bekkune sinode noni Joni Timimore. Sini do na. Oi, oi. Te hi tomare bile Sojini Madam agonde Changma un ba Karbi Anglong agonde, Assam agonde Changma unore jadi madi patta diyo guri teyo hi hobo na no hobo, he anye mone goro jeni? Ar se do ole ujot hoiyo pare, jodi tara yo age tun duri mane ujot, agon jokke ujot tara yo diyo. Accha, gom, mane sanye hudibo mone hoi diye. Oi, oi. Accha, accha. Te aro to hure honna age gor su tare yo kena diben na aro. Ei ama iyer, Sandibar jame. De, de, na sale, Sandibar jame. Kayo ni, kayo kayo ni namu. Oyo, oyo, oyo. Hello, Bondona Bhante. Accha, mo lo, te Sandibar jame babu, jao to ekka do deri oye mone oi, oi, mui bole subaicche loi ekkana hiju hoda hoyong, gor sulo hiju hoda hoyong, sini do gome dale no sunochchon ni, to ekka deri oye mone oi. Mane sobatte loi hoda hotte lokke je sekke elung bhante de. Oh, sunyo chale, oh. Sen sunyo mui sini lak piyong, ojon loi hoda hotte siyeni ekka ekka lak piyong de. Oh, accha, accha. Te mane otta tui subaicche loi mui jokke, subaic babu loi jokke hoda batta hode, ekka porikkar guri mosa do suno jiye do bile ekka sigon guri suno jiye sedokke no hoite noni? Em do sunyong bhante di. Pora pora guri sunyo jai. Oi, oi, oi. Te iye nahi, ei toma hure se model village-ot tara Darsing dai je adaman age, ba hi hoi, Bhimsen dai je adaman age. Te tara idu do je forest right committee hoda hoyong mui bile. Te tarattun forest right committee thebo no thebo siyen hi anye tor andaj oi se? Hamakkai thebo age na nei hi anye mone gore tui? Ar tara hoito tara to, tarar bol jokke bare, siyen to age uriya amare no hon, amare no janani bo. Bojo, bojo tara je thebo sini. Oi, oi. Ta se agedi aro, hitte bile, de hona, de hona. Hitte bile amare ekkana je ekkana tara ekka iye, uye sekkene je mane guri tui de iye guri dinei, se iye nijo ekka amare ekkana iye guri ton tara. Ei motor bego gari guri. O, te mui hi guri dinei ekka siyan ekka bangi hole, mui ekka puri pelong siyan huwa. Oi, hole. Oi, bhante je, jagani se roba, ama jagani je tara iye gocchon ni, sara lagei batte, ekka iye sara yo lagei dun ni. Ei se iye te tui hodokkani, hoi, hodokkani dorkar to mari uri iye guri batte, bhante. Iye guri. Tui legi dun, te se do, je, ojo dagi, bekkurukke dagi, se hamani gocchon, hodo gore. E sini hudu, sini hao tani jaka joma gurinei goi, tara iye, Mane toma sangma ono jagani hari loi no paron diya tara. Tan nugi sini amare kara tara kana iye uri thon ikkunu, ekka si uri thon. O, mane Hoda hoda bhante amare jebe tara motor loi doi uni kana peda biyon ne. Oi, oi, oi. Te iyen no noi de bile, tomare bile maribong hon, dabi dibong hon, jagani hari lobong hon, sikke no hon de no niya. Sikke dale no hon bhante. Te, no te, hole yo. Mane, abara oi, ama ham bisi guri ne diba, honne sini disu nonge hoi jonottun ingiri ni. Acha, hi honde ka, akka hobe ne na, hi honde tara? Mane, oi, Nei, to hodani ekka network-ot ekkana iye de, no bujong ar ekka, akka hoibe sandri na hi hole de? Oi, amar jodi dorkar pore. Tara jodi dorkar pore amar. Te, ei, iyeni amare guri no dibatte bili singiri hoyong na, Oh, oi. Acha, ekke buji pajjong, ekke buji pajjong, oi, oi. Oi, oi. Guri se sini oi buji jatte amare ekka peda giri. Oi, oi, oi. Ikke buji pajjong, oi. Te haba buji jatte bhante ikkunu tara ama ei motor bejak tara loi ama ham tara guri no diba sombhob. Acha, buji pajjong, oi, oi, oi. Te iye, sidu sadre jon agedi tara ibo Land Protection Committee honne si. Se Land Protection Committee tara age urinei sini honodin sunyon je nahi, na hobor panyon na siyen ekka jana age ni tottun? Siyen mui sitto hobor nw pang, bhante, Ajoy do gocchon, Ajoy je hobor pang. Siyen mui hobor nw pang. Oi, oi, oi. Tara onek agede sibe Land Protection Committee jaga jaga sidu banei toyon tara. Oi, oi.